Июль месяцын Пермскӧй крайлӧн правительство утвердитас виль нормативно-правовӧй акт, кӧда казьмӧтӧ сы йылісь, мый шоныдыс понда благоустроеннӧй квартираэзісь олісез пондасӧ вештыны дзир лонтан кад коста. Мый бы талун ас пондасиныс бӧрйыны отир и кин кытшӧм сьӧм видзӧ лонтан кад коста, тӧдіс миян корреспондент Ирина Батуева. Какова задолженность на сегодня? 5 миллионов 780 тысяч. И вештӧны отир сьӧкыта. Этӧ и учӧт зарплатаэз увья, и умӧль социальнӧй положение увья. Шоныдыс понда благоустроеннӧй квартираэзісь олісез вештӧны сьӧмсӧ год быд. Этадз карын велалісӧ ни. Но июль месяцын система вежсяс. Пермскӧй крайлӧн правительство лӧсьӧтчӧ примитны виль законопроект. Вештыны шоныдыс понда деньга дзир лонтан кад коста. Получить вовремя деньги за оказанные услуги, ну, наверное, все это прекрасно. Но учитывая наши условия, наше социальное положение нашего города, да, тем более при нынешних тарифах, это, ну, особенно для пенсионеров, которые платят в среднем, квартира двухкомнатная, это 1300, при нашей задолженности, которая составляет, ну, порядка 10 миллионов всегда, а пенсионеру платить или 1300 в месяц, да, или 2000, ну, наверное, не совсем правильно. Вештӧмлӧн сумма оз вежсьы, отирлӧ пондас ковны сетны сійӧ жӧ деньгасӧ, дзир керны этӧ дженыт кад коста, а этӧ эшӧ сьӧкытжык. А я слышал, да, что это в первом чтении принято, чтобы это платить только отопительный сезон, а не 12 месяцев раскидывать на год. Да, я думаю, как было раньше, так пускай и остается. То есть, на ваш взгляд, ничего менять не надо? Нет. Зачем? Вот люди уже привыкли платить, пускай так и платят по-старому. А вот Алексейӧс виль вежсьӧм оз тӧждӧт. Сія олӧ частнӧй керкуын, лонтӧ керкусӧ ачыс и адззӧ этаись тыдалана выгода. Проживаю в частном доме, отапливаемся газом. Ну, как сказать, ну, наверное, выгодно, потому что с дровами это морока ведь, а тут уже все. И отопление, и вода горячая от газа идет. Стоит подключать газ людям. Не ради рекламы, а ради удобства, наверное, скорее всего. Газ пыртӧм керкуӧ, эмӧсь вытяжкаэз, счётчик, котёл и управление понда пульт, быдӧс, кыдз баитчӧ, морт понда. А мӧдіккез лонтӧны песӧн. Тӧв кежӧ заптӧны 10 куб гӧгӧр, этӧ 7000 руб вылӧ. Сійӧн петӧ, что овны частнӧй керкуын донтӧмжык, нежели вештыны шоныдыс понда благоустроеннӧйын. Неӧткодь керкуэзын овтӧн и отопительнӧй сезон сувтӧ неӧткодя. Только вот не быдыс вермас строитны ас пондасис керку. И ежели край утвердитас виль нормативно-правовӧй акт, благоустроеннӧй квартираэзісь олісезлӧ нем оз кольччы, кыдз вештыны виль моз. А этӧ лоӧ, мый сумма лоас торйӧтӧм не 12 месяц вылӧ, кыдз быдӧнныс велалісӧ, а 8 месяц вылӧ. Ирина Батуева, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.